መርሐባ ብኩም ሰኒ ሙያም ወሰኒ ጻብሓም ሓይሳም ወሓይሳት መተንስየት ናይ እላ ሰዓት በርናምጅ ትግራይት እግል ነአስተብዴ ቱ። ከሰልፍ ተፋሲል አክባር። ቀደም ዲብ ተፋሲል አክባር ንትዓዴ፣ ሐብሬ ምን ውዛረት ዓፍየት ዕልብ አርበዕ ሀሌት። ዲብ ዮም 23 ማርስ ሰዓት 5 ሐቆ ድህር እብ ክጡጥ ጀው ዐረቢ ምን ዱበይ እስክ ኤሪትርያ ለአተያ ሰለስ ሙሳፍሪን ማሌ እት እስብዳልየት ቪላጆ እበ ገብአ እግለን መርመራ እብ ሕማም ቫይረስ ኮሮና ክምሰል ትጸበጠያ ተአከዳ። ሰልሲተን ለሙሳፍሪን ዲብ ኤሪትርያ ለነብራ መዋጥናት ተን። እብ ሐረስ እሊ፣ እስክ እለ ዕለት እለ ዲብ ኤሪትርያ እብ ጅማዕ አርበዕ ነፈር እበ ሕማም ጽቡጣም ሀለው። ምስሎም ለሳፈረው ሙሳፍሪን ልግብኦ ወለ አምሐበረው ምስሎም ኩሎም ሀለው። ኩሎም እበ ሕማም ለትጸበጠው ሄኒ፣ ዲብ እስብዳልየት ቪላጆ ለለትሐዜ መርዒ ዲብ ገብእ እግሎም ዲብ ሰኔት ሓለት ልትረከቦ። ክልኤ፣ ምን አሳስ እሊ፣ እባ ለትጸበጣ ኩሉ ምን ወእስክ ኤሪትርያ ለልትሐረክ ናይ መዋሰላት ክጡጥ ምን ዮም 25 ማርስ ሰር ላሊ፣ ኩሉ ሰፈርያት እት ኩሩም ሀላ። እሊ መንዕ እሊ፣ እስክ ሐብሬ ብዕደት ትትሀየብ እግል ክልኤ ሳምን እግል ልጽናሕ ቱ። ሰለስ፣ ውዛረት ዓፍየት ግረ እላማ ተጠውራት ሕማም ቫይረስ ኮሮና እት ታቤዕ ውሱክ ሐብሬ ወመምርሒ እግል ተሀብ ክምሰል ቱ ተጠምር። ዓፍየት ወመንገፎ ዝያድ ኩሉ፣ ውዛረት ዓፍየት፣ 25 ማርስ ሰነት 2020። ዲብ ቤት ከበር እግል ንትዓዴ፣ መክተብ ቃኑን ወንዙም አቅሊም ምግብ ቫይረስ ኮሮና እንደ አመስመሰው፣ ዲበ ሐልፈ አሜላት ለትረአ ቃሎት ዲብ አሳስያይ ሓጃት እግል ልክራዕ ምስዳር እግል ልንሰእ አንበታ። መስኡል ለፈሬዕ ኮሎኔል ተስፋሚካኤል ተስፋጼን እግል ኤሪና እተ ሀበየ ሐብሬ፣ እብ አሳስለ ውዛረት ተጃረት ወሰናዐት እግል አዋጅ ኢራትዕ ወራታት ተጃረት ዕልብ 125 ዲብ ረአስ 2002 አሳስ እንደ ወዳ ዲብ ዮም 21 ማርስ ለፈግረት ሐብሬ አንፋሩት ለትፈናተ ዕዳጋ አስመረ እንደ ፈረ ወራታት መራቀበት ክምሰል ወዴት ረአስለ ዐውል ለአዜደው ኦሮትካ ክምሰል ለአጅረዩ ኪደት ቃኑን ጀዛ ክምሰል ቀረረ እቱ ሸርሐ። ለእብ ገሌ ቱጃር ግሁፋም እተ ሐልፈ 10 አምዕል ለትረአ ውሱክ ዐውል ዲብ ቁርጡጥ፣ እክል፣ በርበሬ፣ ሱከር፣ ዜድ፣ አላት ነዳፈት ወብዕድ ሓጃት እስትህላክ ክምሰልቱ ለሸርሐ ኮሎኔል ተስፋሚካኤል፣ እሊ ሸዐብ ጾር ካልቅ ሰበት ሀላ ምስዳር ሸፍገት እግል ትትነሰእ እቱ ምህም ክምሰልቱ አፍሀመ። ምን ሐብሬ ቅስም ናይ ከርስ ተጃረት ለፈግረት እተ ዕለት እንደ አንበተው ዲብ ዕዳጋታት እበ ወደው ተፍቲሽ ምን 70 እስክ 80 ለበጽሕ መአሰሳት ክምሰል ጸበጠ ወጀዛ ክምሰል ቀረረ እተን ኮሎኔል ተስፋሚካኤል ተስፋጼን ወደሐ። ለእት ቀደም 20 ፋብራይር ሰነት 2020 ለዐለ ዐውል እንደ እዜዳ ለአዝበያ እንዴ በን አለብነ ለቤለው አው ዓፍሽ ለሐበዐያ መአሰሳት እተን ለትነስአ ምስዳር ምን 3000 እስክ 25000 ናቅፋ እብ ማል ጀዛ ምኑ ወኬን ሄኒ እስክ ደቢብ መአሰሳት ክምሰል ባጽሕት ለሐብር ሄኒ መዋጥኒን እት ዕዳጋታት ለሳደፈዮም አትራዛቅ ወሱቅ ዐውል እንደ አተሰለው እግል ለሐብሮ አትፋቀዳ። እት አቅሊም ምግብ ምዴርየት ገለነፍሒ ዐዶታት ዳዕረ ጳውሎስ፣ ምስጓግ ወዐዲ በኾኻይ፣ መዳንን፣ ከዛን፣ ማይ ነፍሒ፣ ፊራሮ፣ ውድየት፣ አክረት ወሸርዐት ገብእ ሀላ። እት ፈሬዕ ርዝቅ በሐር አቅሊም ምግብ መስኡለት ውሕደት አዕማር ዓሳ ዲብ ማይ ጥዑም አሰይደ ሩታ ሰለሙን ወመስኡል ውሕደት መራቀበት በቃዐት ዓሳ አሰይድ ተስፋስላሴ አርአያ እግል ኤሪና እተ ለሀበወ ሐብሬ፣ ለገብእ ሀላ ወራታት አተላላይ ናይለ ምን ሰነት 2018 እንደ አንበታ፣ ዲብ ክል ሰነት እብ መዓያ ለልትከደም ወራታት ክምሰልቱ ሸርሐው። ለሀደፍ ከዛናት ምን ላቤዕ እንደ ዳፍዐው ለዘርአ ዓሳታት እብ ዋጅብ ክምሰል ልትፈረው ወክም ለዐቡ ክምሰልቱ ሐቆለ ወደሐ፣ እተ ጅዋ 17 አምዕል 54 ኪሎ ሜትር አክረት ክምሰል ሸቀ ሐበረው። እት ፈሬዕ ውዛረት ሐርስ ምዴርየት ገለነፍሒ በዓል መቅደረት ሸቲል አሰይድ ተስፎም መስፍን እብ ጀህቱ፣ ስካን ለዐዶታት እግል ሀምየት ሸቅየት አክረት ዲብ ዐቂብ ማይ ወጨበል እብ ዋጅብ ሰበት ልፍህሞ ለፊራሮ ለለዳምዕ ክምሰልቱ እንደ ሸርሐ፣ እተ ለመጽእ ሸቲል ዕጨይ እግል ልሽተሎ በርናምጅ ክም ሀላ ወደሐ። እት ምዴርየት ገሉጅ ለልትረከብ ማሽሬዕ ሐርስ ገርሰት ዲብ ረአስላ ሱርጉሎ ለሀላ ለትፈናተ ወራታት እግል ስካን ናይለ ድዋራት በክት ሽቁል ክምሰል ከሰተ እግሎም ወእት ወጀዶት ጠለባት ሐምለ ወፈዋኪህ ተረት ለገዴ ክም ሀላ ተሐበረ። መመቅረሐ ሸቅል ናይለ ማሽሬዕ አሰይድ አሚኔ ተስፋሚካኤል እተ ለሀበየ ሐብሬ፣ ለማሽሬዕ ለትፈናተ ፈዋኪህ ወሐምሌ እንደ አፍራ ጠለብ ዕዳጋታት ናይለ ድዋራት ዲብ ወጀዶት ዶር ወዴ ክምሰል ሀላ ዲብ ሸሬሕ፣ ዮም ዓመት ብርኩት እቶት ጠማጥም ክምሰል ረከባ ወ3000 ኩንታል ዲብ ሸሪከት በናቶም አለቡ ክምሰል ነድአ ሐበረ። ሸቃላ እብ ተረቶም ለማሽሬዕ ዔማት እተ እቅትሳድ ሌጠ እንዴ ኢገብእ፣ ተጃርብ መስኖ ዐማር ጀራዲን እግል ልርከቦ ክምሰል ሰደዮም አከደው። ዲብ ምዴርየት መንሱራ እት ለትፈናተ እዳራት ድዋራት ናይ ድራሰት ወመአሰሳት አላት ዱሩይ ዲብ እንቱ ዕልብ ናይላ እግል እሊ በክት እሊ እብ ዋጅብ እንዴ ነፈዐው እቡ እት ትወቀለት ደረጀት ለበጽሖ ደረሰ፣ ላኪን ምስሉ ለትመጣወር ሰበት ኢኮን፣ እግል አትሓየሶቱ ወመትነፈቱ ምጅተማዕ እግል ዓበዮት ለትመቃረ ጅህድ እግል ልግባእ መትፋቀዲ ቀደማ። መስኡል ክደማት ድራሰት ዲባ ምዴርየት ምደርስ መሐመድ እድሪስ፣ እተ ምዴርየት ምን ረውደት እስክ ካልኣይት ደረጀት መዳርስ ክምሰልሁመ በርናምጅ ምህሮ እግል ዐበዩ ክም ሀለ ሐቆለ ወደሐ፣ ዕልብ ደረሰ እብ ዓመት ናይ አዋልድ አንሳት ፍንቲት ድህርት ሰበት ተ፣ መአሰሳት ሕኩመት ወምጅተመዕ እብ ትሉሉይ እግል ልክደሞ እቡ አትፋቀደ። መመቅርሐ ሸቅል እዳረት ምዴርየት መንሱራ ሰይድ የማነ ተስፋሚካኤል እብ ጀህቱ፣ ሸዐብ ለአድዋራት ለቡቱ መአሰሳት ድራሰት እግል አትጠውሮት ወለበንቱ ነዋቅስ እግል አቅለሎት፣ ምስዳር ዲብ ነስእ ክምሰል ጸንሐ፣ ምናተ እብ ለትፈናተ አስባብ ለልትሐዘ ፍገሪት ሰበት ኢትረከበት ምኑ፣ መዓወነት ለትፈናተያ መአሰሳት እግል ልዳቀብ አትፋቀደ። ልጅነት ወጠንየት ኦሎምፒክ ኤርትርየ ዲባ መጽእ ሰነት 2020 ዲብ ቶክዮ ጃፓን እግል ልግባእ መዳሊት ገብእ እግሉ ለጸንሐ ጅግረ ኦሎምፒክ ክምሰል ራየመ ተአመረት። ለጅግረ ምስምሰ ናይላ እብ ደረጀት ዐለም ሱድፍት ለህሌት ገሽለት ቫይረስ ኮሮና ዲባ ተሌ 21 ሰነት እግል ልትዐዴ ክምሰል ቀረረ፣ እድንያይት ልጅነት ኦሎምፒክ ዲብ ዮም 24 ማርስ እት ኩለን አንፋር ድወል እተ ሓለፈት ልእከት ክምሰል ሐበረት ወጠንያይት ልጅነት ኦሎምፒክ ኤርትርየ እብ ተውሳክ አከደት። እሊ ቀራር እሊ ለባጽሐ ርኢስ እድንያይት ልጅነት ኦሎምፒክ ቶማስ ባኬ ዲብ ዮም 24 ማርስ ምስል ርኢስ ውዘራእ ጃፓን ሼንዞ አቢ እንደ ትራከበ፣ እት አህምየት ዐደዮት ናይለ እድንያይ ጅግረ ሐቆለ ወደየ ህድግ ቱ። ክልኢቶም ለሰብ ማዝ እተ እግሉ ወደው ህድግ፣ እግለ ብዝሓት ድወል ለጠልብ ለጸንሐ አትራያም ናይለ ጅግረ ወዓፍየት ለቡ መሳልሕ ሐቆለ ሀድገው፣ ዲብ መደት ከረም ሰነት 2021 እግል ልግባእ ዲብ መፋህመት ክምሰል በጽሐው ተሐበረ። እተ መደይን ወዐድ ለነብሮ ውላደ ዐዲ ባዝጌ ምዴርየት ድባርዋ እብ ማሎም ወነሐሮም ምን ዐዲ ቦሮ እስክ ዐዶም ለተአቴ 2 ኪሎ ሜትር ገበይ ረድምየት ለአሰኑ ህለው። ለወራት ማሽነሪ ለሰዳ ክምሰልቱ ለሐበረ መስኡል እዳረት ደዋይሕ ሰይድ ገብረህይወት ገብረእዝጋብሄር፣ እብ መዕያ ለልትከደም ወራታት ስርጉል ክምሰልቱ ዲብ ሸርሕ፣ ዲብ ካጥ ለልትረከበ ዐዶታት ሕድ ለሸብህ ምስዳር እግል ልንሰአ ላከ። ስካን እብ ተረቶም ለእግሉ ሰርጉሎ ህለው ወራታት አሳናይ እግለ ካጥ እግል መዋሰላት ውጡይ እግል ልግባእ እንደ ትበሀለ ሰበት ቱ፣ እት መደት ሐጫር እግል ለአትምሞ እብ መሰባል ሻርኮ ክም ህለው ሸረሐ። ዐዲ ባዝጌ ምን ድባርዋ ሐድ 13 ኪሎ ሜትር እብ እንክር ቅብለት ምውዳቅ ጸሓይ ለትትረከብ እዳረት ደዋይሕ ተ። እላ ክርን ገቢል ተ። ዕልብ ናይለ ቫይረስ ኮሮና ለጸበጠ ወሐደ 423,000 ዕልብ ማይታም ሄኔ ሐድ 19,000 እቱ ክምሰል ዜደ፣ እግል ቻይና ወኢጣልያ እንደ አትሌት ሳልሰይት ደረጀት ጻብጠት ለህሌት አሜሪካ እግል ትሕለፈን ህሌት እግለ መቅደረት ዐባይ ክምሰልታ እድንያይት መነዘመት ዓፍየት ሐበረት። ዲብ ሐልፋይ 24 ሰዓት ምነ ሰጀለት ዝህረት ሐዳስ ናይላ ቫይረስ ለ40 ምን ምእት ምን አሜሪካ ክምሰልቱ ለሐበረት ለመነዘመት፣ አሜሪካ እብ ክሱስ ቴለል ናይለ ሕማም ሐብሬ ዋድሐት እግል ተብሊከ ቅድምት ህሌት። እብ አሳስ እድንያይ ተቅሪር ዓፍየት፣ እስክ ዮም 25 ማርስ ዲብ አሜሪካ 54,881 እበ ቫይረስ ክምሰል ጸበጠው ወ782 ሄኒ ክምሰል ሞተው ተአመረ። ሕኩመት ቻይና አስተንቡረት ግሽለት ቫይረስ ኮሮና ክምሰልቱ ለልሸራሕ አቅሊም ኩባይ ዲብ ዋሬሕ ጃንዋሪ ሰነት 2020 ለከርዐቶ መንዕ ሰፈር ዮም 25 ማርስ ሽቢህ ክምሰል ከፋ አትአመረት። እብ አሳስ እሊ ዲብ መዲነት ውሃን እግዳ ክጡጥ ጽርግያ ወመዋሰላት ባቡር እብ መዳጋግ ዝያድ እግል ክድመት ክሱት ሀላ። ሰብ ማዝ ቻይና ለገብአ ሀላ ራፍዕ መንዕ መዋሰላት ምን ወእስክ መደይን አቅሊም ሆቤይ ሌጣ ክምሰልቱ ዲብ ሸርሕ፣ ተጠውራት ዲብ ልትርኤ እግል ልውሳዕ ክምሰልቱ አትአመረት። እት ድወል ምውዳቅ ጸሓይ አፍሪቃ እብ ዓመት ዲብ ናይጄርያ ፍንቱይ እግዳ ፈረት ካልቅ ለሀላ ቦኮ ሐራም እተ ዐድ ወግዋሪሃ ሌተን ድወል ህጁማት ዝዩድ ክም ሀላ ሸረሐ። እሊ ልሸረሕ ለሀላ ሐሽም ዲብ ዮም 24 ማርስ ዲበ ውላየት ዮቢ ዲብ ዴሽ ናይጄርያ እበ ወደ ህጁማት ዝያድ 50 ዐስከሪ ክምሰል ቀትለ እተ ልሸረሕ ቱ ለሀላ ወቅት ቱ። እብ አሳስ ሸርሕ ውዛረት ድፋዕ ናይጄርያ፣ ዕልብ ናይላ እንዴ ኢልትዘከር እተ ህጁም አንፋር ዴሽ ናይጄርያ ክምሰል ቀተለው ወተሀዳፍ ናይላ ሐሽም ክምሰል ረድ ፍዕል ህጁማት ክምሰል ገብአ አትአመረት። እሊ ክእና ዲብ እንቱ፣ አንፋርለ ሐሽም ክምሰልቶም ለሸርሐቶም ሱልሃም ዲብ ዮም 21 ማርስ ዲብ ደውለት ግዋሬ ጫድ ዲበ ልትረሸድ መዐስከር ዴሽ እበ አጅሮ ህጁም፣ ምን ለውሕዶ 92 ዴሽ ጫድ ክምሰል ቀተለው ዔማታት አክባር እግል ሰብ ማዝ እንዴ ዘክረየ ሐበረየ። እበ ህጁም ዕልቡ አክል ሕድ ለኢደላ ማካይን ወዴሽ ጫድ ክምሰል ነዳ፣ ቅያደት ዴሽ ጫድ አትአመረት ከህሌት። ናይ እላ ጸብሐት አክባር ትግራይት ዲብላ ታምም ሀላ። አዜ ምስለ ተሌ በርናምጃትና።